Kaichana namen. Government of India ia tangka paisarangko loan basis-o ia bank-oniko ra·enga. Da·o ia externally aided project-ni through da·o chinga Tura town-na New Development Bank, ian BRICS-ni bank-ni through chinga 55 crores-ni project-ko chinga ra·aha. Aro Sunny Hills-na ia project-oni 74 lakhs-ko chinga sanction ka·a. 74 lakhs-oni skanggipa construction of road from Sunny Hills PWD main road to Pamonggutam, 15 lakhs 46,500 rupees. Gnigipa, construction of CC jeepable road from NEC jail complex to Sunny Hills graveyard via Raina Mills, 22 lakh 29,100. Gittamgipa, construction of road from Jail Road to Sunny Hills Baptist Church junction adjoining Report Chisim and Srimati Anamika Momin's land, 36 lakhs 29,800 rupees. Total 74 lakhs-ni project-ko Sunny Hills-na. Gnigipa, Smart Town project-ni under-o chinga drinking water supply-na chinga namen chinga simsaka. Uni gimin originally chinga 35 crores-ko chinga sanction ka·aha. Ua 35 crores-ni through chinga kragitan bang·a gittimrangko chinga pipe-rangko ekeming sale on·na man·aha, tanki-rangko rikjok, indiba chu·ongja. Maina Tura town-ni population-de exponentially grow ka·enga. An·chingni census-o aro official document-o je number-rang dongachim, una bateba gadang Turani population-de actually bang·a. Uni gimin application central government-oba usually census population-ko niaia. Aro Tura town-ode na·simang sakantin u·ia. Manderangan haida bade ba gipin area-ni ba gipin constituency-ni ba gipin songoni ong·gen, indiba kamni a·sel ada jugao songdongenga. Uni gimin dakgipa calculation-rangba an·chingni floating population-ni calculation-rang jao. Ba ong·jani a·sel, dingtang dingtang scheme-rangko ra·baenaba man·sokpaja. Ude jebo ko, da·o chinga 35 crores ministry chinga sanction ka·a. Uni ja·mano additional 15 crores-ko chinga sanction ka·ajok, additional tanki-rangko ra·na. Aro additional, da·o central government-oniko chinga 35 ba 40 crores additional tangka paisarangko chinga Tura water supply-ko augment ka·na aro additional water supply-ko ra·bana chinga kamrangko ka·enga. Gittamgipa, Tura town-ni beautification. Tura town-ni beautification-koba bang·a manderang da·alo politics ka·enga. Aganira about 700 crores-ni project-rang. 700 total projects. Ia beautification-ni project-de only 12 crores. Ringre, Chandmari, Hawakhana, Araimile-o chinga 12 crores-ni project-ko sanction ka·enga. 14, 12, 14, 13 crores-ni. Anga exact number dongja, indiba below 14 crores, for example. So, uni gimin ian khali 14 crores-ni components. Uni gimin da·o ia beautification, ia junction-rangko jeko chinga tarienga, uko da·o 14 crores chinga tarienga. Iara chinga bi·sa da·o material-rangni a·sel chinga problem ong·enga, indiba Christmas-na skang, chinga December 15 tarikna skang ia beautification-ko chinga ong·chakna. So, mai 90 percent-de chinga ia beautification project-rangko December 15-na skang chinga iarangko dake on·gen, iara chinga 13 crores-o tangka paisarangko sanction ka·e. Aro ina additional anga da·o 5 ba 7 crores-ko bazar area-ko beautify ka·na chinga tangka paisarangko sanction ka·e. Additional, uni kosako, mijao bang chinga Turani an·chingni main road, 9 kilometers of road-na modern street light project-na chinga tangkarangko sanction ka·ajok. Tender-rangba ong·aha. Kamkoba allot ka·ajok. Aro haida da·o ia Christmas-na skang 50 percent kamrangkode chinga matchota. Uni chu·gimikde man·jawa, indiba maybe out of the 500 lights, 400 lights, angni chesta 150 ba 200-rangkode chinga Turani ia main street-o chinga matchotgen. Aro haida January ba February-ni, February-na mo election-na skang haida 100 percent ba street light-ni kamrangba matchotgen. Iaba approximately about 15 crores project. Iaba da·o another sanction-ba ong·jok, tender-ba ong·aha, kamba ong·jok, aro kamkoba a·bachenga ong·jok. Already survey ka·eming, da·o a·kolrangko cho·na a·bachengjok, aro da·o post-rangko songgen. Ia kamrangba Smart Town-ni project. Aro ia Smart Town-ni project-ko da·o angni a·bachengo na·simangna explain ka·a gita, iade project ge·sa ong·ja. Iade concept-sa, idea-sa. Ia idea-ko chu·sokatna dingtang dingtang department-rangko chinga tangka paisarangko sandina man·a. So, for example, an·chingni ia Tura Beautification Project. Smart Town concept ong·a, indiba uni tangka paisarangko chinga 14th Finance Commission-ko chinga. Tura Smart Town, Smart Roads-ni project for internal road connectivity. Iaba Smart Town project-ni under-o, indiba funding-ara New Development Bank-ni chinga. Tura Town-na dal·begipa da·o chinga PA Sangma Stadium-ko da·o December-ni 17 tarikko chinga inaugurate. Iana chinga Minority Affairs, Government of India-ko chinga. Indiba Tura Town-o dakgipa namgipa smart stadium dongna nanga, state of the art stadium dongna nanga, unode Tura Town smart. So, da·o ia PA Sangma Stadium-na 125 crores. Ianoni da·o football stadium 46 crores. Aro isangchi indoor stadium ong·gen, indoor stadium-de chinga swimming pool, indoor swimming pool, indoor basketball court, indoor table tennis, indoor badminton, almost eight badminton courts, five or six basketball court-rang ong·gen, large swimming pool jeo an·chingni chadamberang je somoioba practice ka·na man·a, indoor ong·gen. Aro ian angni chanchiade North East-o nambatsranggipa indoor stadium-rangoni ge·sa ong·gen. 125 crores, iaba Smart Town project-on funded by Minority Affairs Department. Aro December-ni 7 tarikode, chinga iako inaugurate ka·na sienga. Ia inauguration-o na·simangba re·babo, na·simang sakantiko anga invite ka·a. Ong·e ka·a suk·e. Haida Tura Town aro Garo Hills-na dakgipa program ong·ja. Maina iano chinga drone show donggen. Drone show-ko na·simang haida mobile-o ba YouTube-o nibo akode. Drone show-ko man·gen chinga. Uni oktode ua drone 500 drones saksa donggen. Aro ua drone-ni through chinga dingtang dingtang shape-rangko tarigen. Drone show iade kali Gujarat-osan ong·jok aro number 2 Meghalaya ong·gen. Mijo chinga North East-o mata aro December-ni 7 chinga P.A. Sangma Stadium. Aro dal·e chinga fireworks ong·atgen. Ia fireworks-ba ramram an·ching normal dake Christmas-rango boma shoot ong·ja. Namen professional, name tarigipa fireworks ong·gen. Uko mijoba chinga North East Olympics salo chinga uko dakachim, uko ra·taigen. December 16 tarik Aro ama·na ode, bisongni schedule-ko man·kujaenga. Indiba je salo schedule-ko man·gen, chinga final ka·gen. Maina sponsor ka·chim, ia North East United ISL team iako da·o Meghalaya Government, Meghalaya Tourism Department, iarangna sponsorship-ko on·enga. Uni gimin da·oba North East United-ni shirt-o na·simang nikna man·gen Meghalaya Tourism-ni logo donga. Uni gimin anga request ka·jok, John Abraham-na anga request ka·jok, man·na ode, December-ni 16 tariko, friendly match-ko, Chief Minister's team versus North East United team-ni chinga friendly match-ko man·na chanchienga. Angaba man·na ode, Chief Minister's versus North East United-ni match-ko, December-ni 16 tariko, aro uni ja·mano last then chinga dal·e baro concert-ko. Uni gimin donggen, uni gimin na·simang sakantiko anga ia angni grandest show. Aro Meghalaya-ni asal ni karo show. Uni gimin iaba namen chinga dal·gipa songchani show mani kan chani. Ia salukin, maina namen North East gimikon. Angni personal experience-ode football stadium-rangni gisepo number 1-gipa football stadium, top of the line, the best stadium in the entire Northeast. Uni gimin dakgipa project-rangko chinga chanchie chinga songe, ia kamko chinga ka·enga. Tura town-o bang·a development-ko ra·baenga, bang·a kamrangko ka·enga. Tura-na da·o 1 tariko, ba 2 tariko, chinga convention center-na 50 crores anga sanction ka·jok. Finance pandan, nak ia. Tura auditorium-ko chinga repair ka·na chinga 5 crores anga sanction ka·jok. Da·o chinga repair ka·e, repair tarijok. Indiba iasan chu·ongja. Maina Tura-o dal·dalgipa conference-rang, convention-rang ong·enga, biaprang dongja, standard biaprang nanga. Tura town smart nanga ode, namgipa convention center-ba nanggen. Uni gimin auditorium-de chu·ongja, 25 acres-na ong·enga, ua a·ao chinga government-ni land-o, city land-o chinga. Uano ba mini secretariat project-niba foundation-ko donaba chinga kali ko foundation-ko. The first phase of 21, 22 crores, total there almost 100 crores project. The first phase of Chinga municipal project, 22 crores-ni tangka paisa. Chinga Tura town-o minimum three locations, Shillong-o four to five locations. Williamnagar-o, Nongstoin, Jowai, dingtang biaprango, Nongpoh-rango, biaprangoba chinga da·o list-rangko tarie maybe by December month-ni 27 chinga at least Tura town-na ge·gittam ba ge·bri, Shillong-na ge·gittam, ge·bri ba ge·bonga, maina Shillong-na ge·bri. Nongstoin, Williamnagar, Jowai, Baghmara, chinga main main headquarter-rangko. Uko matchaba chinga at least to start. Chinga ia project-ko children's park-san ong·ja, children's playground and open gym. Garo Hills-ko, Meghalaya-ko an·ching dal·gipa, chugipa gadangona an·ching sokatna nanggen. An·ching chongipa state ong·oba, tribal state ong·oba, an·ching Gujarat, Maharashtra, dal·dalgipa state-rang baksa baksa compete ka·na man·gen. Uni gimin bang·a salo an·ching tribal state ong·ani gimin, chona state ong·ani gimin an·chingde man·jawa ine an·ching chanchina nangja. Our goals should be high, vision should be big, and we should have a very focused approach to what we do. Iarangko dakode, an·ching an·chingni miksonganio 100% an·ching sokgen, aro changsaode, Meghalaya State-ba, India gimiko, nambatsranggipa state-rangni ge·sa ong·gen, Tura town-ba, an·ching North East-osan ong·ja indiba India gimiko, nambatsranggipa town-rangni ba city-rangni ge·sa city ba town ong·gen. Ia miksonganio da·o chinga kamrangko ka·enga, an·chingba, an·ching sakantian ku·monge, an·ching Tura town-ko an·ching name develop ka·na, name nitoatna, ku·monge kam ka·na, anga ia somoio na·simang sakantiko mitele, angni aganiko anga matchotna skenga. Nokgipa Isol na·simang sakantina patichina, A·chik A·song aro Meghalaya State tangbangchina. Bako mitela.